Karai a atsam, Karai a ningsam hpe law law chye lang ga law. Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai laika dukba 1, kaji 16. Kaning rai nme law, dai kabu gara shiga hta ngai kaya shara rawng ai n rai. Dai gaw shawng nnan e Yuda ni, dai hpang e Heleni masha ni hta, kamsham ai ni kadai hpe mung hkye hkrang la shangun lu ai Karai Kasang a atsam rai nga ai. Hkristu hta tsawra ai hkawm mi su ji nban yawng, ngwi pyaw kabu gara ai chyeju wunli ningnan hte tsup ai shaning ningnan rai nga u ga. Hkristu hkum hta de da ai nawku hpung shagu lit magam kaba chyen lahkawng lu nga ai. Chyen mi gaw hpung woi magam, chyen mi gaw sasana magam re. Hpung woi magam gaw singkaw chyen mi, sasana magam mung singkaw chyen mi, nawku hpung gaw hkumhkrang madung rai nga ai. Singkaw chyen mi hte pyen yawn n mai ai zawn, nawku hpung mung magam chyen mi sha shachyen shaja nna, galu kaba lu na n rai nga ai. Hpung woi magam hte sasana hkum ni shalat shapraw ya, sagu hpung masha ni gaw hkru kat hkam ja nna, mayat maya law htam na, dai gaw Karai ra ai lam rai nga ai. Karai a sasana dat kasa ni, dai kabu gara shiga gun sa ya sai marang e, matut di mat sai Matsaw Gumgun Karai hte bai hkrum nna, galu kaba wa ai myu anhte ni rai ga ai hte maren, anhte mung tinang dang di lu ai shadang hte, dai kabu gara shiga nli matut gat hkai ai rai yang she, Karai myit dik ai nawku hpung jet ni rai na ga ai. Lahta e hti mat wa sai Roma 1:16 hpe yu ai shaloi, kabu gara shiga a atsam ningsam masa hpe tsun shaleng dan nga ai. Jep ai tara htung dingsa hpe jum manat nan nga ai Yuda ni gaw, kasa Pawlu htawn tsun ai kabu gara shiga hpe ninghkap ai, n hkap la ai. Heleni masha ni gaw kasa Pawlu hpe mana, sai hten masha hku yu ma ai. Rai tim, kasa Pawlu gaw dai zawn re grup yin kata de kabu gara shiga len bang na matu, kaya hpa hku n hkam sha, arawng hku hkam la ai. Hpa majaw nga yang, kabu gara shiga a akyu manu hte atsam ningja a majaw re. Dai kabu gara shiga gaw Yuda masha ni hpe mung, Heleni masha ni hpe mung, dai shiga hkap la hkam la ai ni yawng hpe hkye la na matu, Karai a atsam ningsam npun rai nga ai. Wenyi mungga npawt ai Karai masa, Chyum masa mungga ni gaw, Hkristan sak hkrung lam hpe bawng ring shangun ai namhpun ni rai nga ai. Rai tim, tara maigan ni Hkristu hpang de galai shai wa lu ai hkri dun madung gaw, Karai masa grai tsaw ai mungga ni a majaw n re, Chyum masa grai sung ai mungga ni a majaw mung n re, masha a hkaw tsun atsam grai ningtawn ai majaw mung n re, kabu gara shiga hku nna, Karai a atsam ningsam lwi pru nga ai majaw she re. Karai hpung shingkang atsam ningja rawng nga chyalu, dai kabu gara shiga hpe anhte hkaw tsun len shalai ai lam sha re. Anhte lit gaw kabu gara shiga nli gat hkai na lam rai nna, tu kaba wa shangun na gaw Chyoi Pra ai Wenyi a lit rai nga ai. Kabu gara shiga len shalai nga ai wa gaw, Karai a atsam ningsam shap lang ai re. Hkristu hpe lu da sai wa a sak hkrung lam hta, Karai masa hpaji mung akyu kaba nna, Chyum masa hpaji mung manu dan nga ai hte, Hkristu n lawm ai Karai masa hpaji hte Chyum masa hpaji ni gaw, Kain a hkungga zawn sha rai mat na re. Na la hkam la nga hkum ngau langai hkrai hpe, Chyoi Pra ai Wenyi Karai Kasang grau nna jahkawn jahkrang, shakut shasup let shaman ya nga u ga, bai hkrum ga.